Lemtsü asoshi tekülem dagi aitogo, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem tulu bener arur. Sentep tenzüka maodang, nüngdak kar metepela tadi, Dimapur Municipal Council Administrator nungi osang ka metetdakjang ta asüba iba ya metetdaktsür. Kiyong balala nung, anogo balala agüja lir, aser municipal ajanga free anti-rabies vaccination cum animal health care camp ka akatsütsü. Aser tongtibangsa iba health care camp nung kechi mozü agütsür, injection agütsür item ajakji angati dang asütsü. Aser tongtibangsa azü ama asenok anti-rabies vaccination item ya agütsütsü. Anungji kiyong balala, anogo balala lemsaja lir, asenok kiyonger atema dang masü saka tangara lira sünung, mangashir lira bangla metemer dang shishitsü, ni yangi kiyong isap nungji anogoji yamai züngashir. Yashi Landmark aser temeket area aji ya shinep akiogo. Tanü ita 27, 27 February nüji Zevi Hi Memorial School nung iba Zevi Hi Colony aser temeket atemaji agütsütsü. March 6 nü Lingrijan area ajak asoshi Lingrijan Council Hall nung iba camp ya agütsü. March 13 nü Niamo Colony area atema, Niamo Colony Chairman kidang iba ya agütsü. Siwa Colony atema March 20 nü Siwa Colony HMC School kidang katsütsü. East Police Colony aser South Christian College temeket atema South Christian College nung March ita 27 nü katsütsü. April 3 nü Sunrise Colony aser iba temeket atema iba Sunrise Colony Council Hall nung katsütsü. Imkong Lenden bur atema April 10 nü Imkong Lenden Government Primary School kidang katsütsü. April 24 nü Fellowship Colony, aji par colony atema house number 208 nung iba ya katsütsü. Anungji nenoki tanü marurtem danga metemer dang shishi tepra bangla aji ajak atema temoatsü asütsü. Aruya aliba Honibar, aji tanü ita February 20 nü asütsü. Aruya aliba Honibar nü 9 baji tesadang nungi 12 baji tashi asen Dimapur nung aliba tenzükertem retreat agütsü. Aruya aliba Honibar nü 9 ata nungi tenzüka 12 baji tashi tenzükertem retreat agütsü. Aser resource person asen lenir Reverend Maonglemtur pa ya agitsü. Anungji tanü yagi marurtem metemertem na shishitsü asoshi metetdaktsür. Tanü asenok fellowship nungi tenzükertem jaka balalai aji Tsüngrem o abentsü asoshi wagi lir. Reverend Aiwati Jamir, Lungmen nung, Reverend Kika Jamir, Insem nung, Tushi Longkumer, Yongkam nung, Achila Merali nung, Manen Youth Director Semetem nung, ta parnok fellowship balala nung, tanü Tsüngrem o bendagi, parnok asoshi asenoki sarasadem nung bilemteti. Tanü asenok den o jembir, Mrs. Mohamungla, Associate Pastor Women, lai asenok den Tsüngrem o benarutsü, anungji asenok ajaki temoatsü angutsü sarasadema atadi. Laishiba ka yamai azünger. O Kibuba sangang kin ajaki, nisung ajaki pa ayima sangang. Kechiyong asen tsütsü pa temeim yimli bilem tulu lir. Aser Kibuba tamang katetbaji teti tatem maka alir. Nenoki Kibuba sangang. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngremi tangashir ajak maneni moajang. Tanü iba temeshi amungnü, iba sentep lenitsü mapang angu nung, kanga dang pelasüta Tsüngrem tenüngsanga noktaker, aser iba den Yisu Khrista temeim salem bener arur. 2020 küm bilemdangra asenok iba sentep ki ya arunaka maruteti, shibanga yur, tesüngmangtsü, tetsübutsü, osangtsü sangaki sünger, shisa pulu süta, koda sütsü ta kümtem sidaktsüogo. Aika kibong nung maka mait ajurugo südi, aser aika tasüba ki menebugo, saka tanü tashi na aser ni, iba mai Tsüngrem külemtettsüsa arishi moatsüba den, ano mapanga temjena moatsüogo, asenoki hallelujah ta Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Asenok iba mai liaka ano, jentibur Tsüngrem tenüngsang naka mesangtetba tia nung, shisa pulu khuret balala bener, mangyim tia nung, hospital balala nung aser pei kidang nunga lir. Saka iba tia ajak nungi Tsüngremi asenok kümzükogo, Tsüngrem nemsa tenüngsang agütsüdi. Tanü asenok meimchir asünung, meimchir ka ama, shisa pulu khuret balala bener, iba sentep kidang arua mena lir. Saka asenoki khuret ajak Yisu nem yutsüdi, aser tang nungi shir Tsüngrem külemdang, temulungjang tamang ka aser Tsüngrem külemtsü ayongzüker. Deacon-i ashiba ama asen dangi tanü o jembir, Associate Pastor Women, Mrs. Amongla arutsü. Tanü iba sentep nung Tsüngrem temoatsü leniba jazüka sarasademtsü asoshi, R. Wati Waling pa dang sarasademtsü asüngdanger. Pulpit-i arua R. Imti Waling dang sarasademtsü asüngdanger. Asenok ajak tenüng nung ni temoatsü meshia sarasademdi. Temeshi tiyanglur Tsüngrem, na tasümadak takok ngur sür shiaruba nokho tulu nung, iba mapang ne chirtemi ne tekülemdak ki lapoka, na külemtsü mapang tajung moatsü nung, ne chirtemi ne nem tenüngsang tola agütsür, ne tekülemdak aita, na külema lidang, tanela nung onok ajak moajang ta ne dang sarasademer. Onok alima meimchir, tashimai dagi dang sünga liba taküm, onoki na asoshi tajung inyaker, jembir ta asüdang, ai bilena, na matsüngdang, onoki jembiba nung, inyakba nung, na mepelatsüsa, kar dang inyaksema, jembisema lirbang, Tsüngrem nai onok dang tatok agüjang, aser iba tekülemdak arua, atemba ajanga, tanela nung onok ajak, asen den shia temoatsü tulu ngur aotsü, ne tanela temeshi aina agi onok moajang ta ni sarasademer. Talisa, iba lima nung, nai moatsüba meimchir taküm. Timtem agi, talisa COVID-19 agi, 2.38 million alima nung tasüba taloker, mangyim tia nung aliba tia ka nung lir. Tanü Nagaland population tem metemdangra, Nagaland nung aliba, nütsüng yongset ajak simar, amang tia ka nung aliba den kasa, iba lima nung nübo aika süokoni, saka onok tajungba meliaka, nai kanga dang bima, iba timtem nungi, nai onok kümzüka, nai moatsüba asoshi, Oba ne tenüng asanger. Nai meimba, nai moatsüba, nai ajungba, iba taochi nung, onok taküm kibong liyonga aotsü, onok nem tangatetba tajung moajang. Talisa, iba küm, anogotem liyonga aotsü asoshi, anogotem nai tajung dang moatsü, saka temenen ajanga onok meimchir tepsettsü asoshi, wara tamajung, tashidak tamajung, gari accident, aser mejangba, mesakba, item tasa tamajung, onok asoshi, anogotem onok jakdang aliba nung anendaka lir. Item ajak nungi onok jembua kümzüka litsü, Tsüngrem nai onok dang aochiang, nai onok moajang, aser iba küm kibong asoshi, tsüraburtem, chirnurtem ajak temoatsü anguba mapang ka, aser nai meimba, nai aochiba iba temoatsü nung ne nem tenüngsang agütsütepa küm ka asütsü, Tsüngrem nai onok ajak nem iba tangatetba taochi agüjangma. Talisa, tanü yangi ne tekülemdak arua, na külem alidang, menden nungi shir, sentong balala nung agi aodang, nai onok moajang, talisa o jembir, ne tanela o, onok nem mangani agütsüdang, onok temulungjang nai lapokjang, onok tanela nung temoatsü tulu ngur taküm asoshi, ano balaka ne o onoki angateta, iba tekülem nung aruba temoatsü tulu ngur aotsü nai moajangma. Tang nungi tenüker, iba tekülem mernem tashi, ne tanela temeshi aina agi onok moaja aniang ni ta tenüngsang agüja, temoatsü teyari agi na sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang tenla agizüktsü asoshi Deacon Lanu Aier pai bendanga agitsü nungloktsür. Asenok den sarasademdi. Kibur taküm Tsüngrem, taküm rongsen aser kechi sarena na nungi lir, aser item temoatsü tem asoshi onoki nenem tenüngsang totoshi tulu agütsür. Kibuba taküm Tsüngrem, nai moatsüba taküm rongsen nungi, ne chirtemi, ter shilem, temoatsü tenla, aser tenla balala, koi naka benarur, nai iba ya agizükang. Kibuba taküm Tsüngrem, shirnokisa, ne dangi tenla benarur, maneni ano parnok nem, nai moajang. Kar danga Kibuba tenla naka taküm rongsen makai lira, nai lenmang balala nungi, taruba mapangbo tenla tetsüsa, nai rongsen moajang ta sarasademer. Iba rongsen, ne wadang tulu inyaka aotsü asoshi, nai meshitejang ta, ne ka nung bendanga yuja sarasademer, Kibur saka nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang o jembir arutsü, anünga aliba mapang ajak la nem dang bendanga agütsür. Mapang tajung, anogo tajung, Tsüngremi moatsü nung, Tsüngrem tenüng asanger, aser tanep ano maneni, tanep nungi tenzüka second session ba nung asenok ano Tsüngrem o dangi meyipdang, asenok ajak temoatsü angutsü asoshi maneni sarasadema mena tadi. Ni tanep asenok den shimtetba lai, Ephesia tapu trok, tukong ter aser ter ka. Ephesia tapu trok, tukong ter aser ter ka. Ni asenok ajak tenüng nung yamai azünger. Tatemsa Kibuba nung aser pa ain tashi aitba nung tashi itang. Nenoki mojing külakoktsüba anema, noktaktettsü asoshi, Tsüngremer raraba sübutsü ajak sübuang. Sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, ne o kanga dang temeshi. Ne o ochi lir, aser ne o temeim lir. Kibuba, onoki iba ya agizüka angatettsü asoshi, nai onok ajak mulungjang, nai ernemjang. Iba mapang ne ka nung bendanga yutsür, ya ajak Kibur nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Youth Ministry indang magazine ka nung, Navy nung retire süra lir kati, iba magazine nungji pai article ka zülua liasü. Aser iba article nungji parnok Navy SEALs nung code system, color code system agüja lir. Aser iba indang teratetbaji pai iba magazine nungji zülua liasü. Aser iba color code ji asenok tanela jenjang denji pai compare sa ibaji zülua liasü. Aser pai ashibaji mezüngbuba color ba code baji condition white ta ser. Aser iba condition white ba nungji sepai baji, iba Navy baji, physically pa kanga dang relax sa, aser kechi arur, kechi aser pai jangja memeteti, ano tera züpa züima ka, jangja memetet aiba mapang, aji tasenbur asütsü, itemji condition white ta sübaji agütsür. Aser asenok tanela jenjang nunga züpa züima, kechi ali mali memetet, tsükchir liama liama memetet, züpa züima dang aliba condition ba, ibaji white baji pai iba denji compare asü. Tanabuba nung yellow, condition yellow ta ser pai zülua liasü, aser iba nungji, iba nung yabo sepai baji physically bo pa ano mernem, tera relax sa dang aliba mapang, saka mentally bo, terabo prepare ser. Ketezüzü pa surroundings nungji lendong lir, mesüra bangla ana nung lendong lir ta sübaji, pai iba mapang nung yabo meteter, saka iba denji rarateptsü asoshi ano pa merenem ta sübaji, iba condition yellow borji liasü. Tanela jenjang nung asenok lendong arubajibo asenoki metet, idaki yabo nung lendong lir ta asenoki metet, saka iba tongpang nungji raratsü asoshi, asenok ano tanela sübutsü nung peria mesübuba condition baji, ibaji liasü. Aser tasembuba nungji condition orange ta ser. Aser iba nung yabo sepai baji, pa physically ya aser mentally ya already prepared na. Mentally, physically paji joko ernemteter, rara tongpang nungji noktaktsü asoshi ernemteter aliba position ka, mesüra condition taji pai agüja lir. Aser iba nung ya asenok tamanger ka, aji joko la full armor of God, Tsüngremer sübutsü, ibaji sübur külen noktaktetba, joko rara tongpang nung noktaktetba, aser noktaktsü asoshi ernemteter aliba taküm ka. Pezübuba nungji condition red ta ser, temerem condition baji, orange condition ji, denji sako, physically, mentally prepared. Saka iba nung ya difference kaji, item condition red agütsürtemjibo, joko they are already experienced. Rara tongpang nungji parnoki noktaktangar. Aser joko kechi aruti aruaka parnoki ibaji koktettsü asoshi parnok ernemteter aliba experienced nisungtem. Aser iba item amala condition red color nung alirtemji, tongpang nung parnokji lenir ama shimer, aser tongpang nung noktaktsü asoshi parnokji joko already prepared aser experienced asünungji parnok ama rara tulu nungji parnok yoker, parnokji shimteter. Asenok tanela jenjang nunga, asenok seasoned believer na, joko tamang tongpang nung noktaktsü asoshi, kechi aruti aruaka, iba nungji noktaktettsü asoshi ernemteter aliba takümtem ta sübaji, pai iba comparison ji zülua lir. Asenoki tanep azüngba lai nungji, iba nung ya Pauli asenok tamangertem asoshia rara tongpang ka lir. Aser iba rara tongpangji koba mala rara tongpang ka nung anogoshia asenok nokdaker. Aser ibaji koktettsü asoshi kechi koma asenok tamanger kaji alitsüla tim ta sübaji asenoki iba nung ya zülua angutsü. Sepaitem, iba mala condition balala category ji lemsar külen. Rara tongpang nung nokdaktsü asoshi, shirnok joko la experiencer, joko full armor na, ready-made joko la kechi aruti aruaka nokdaktettsü sa aliba nüburtemji shimteta yoker. Aser item rara yabo, sepaitem, navytem, aji tzüyim nung wagi parnoki rara nungji nokdaker, asenok armytem lir, sepaitem balala lir, item yagi nisung o nisung na raratepba, na, tsükchirji nisung, tenük agi anguba, aser tenük agi nguchima nokdakba nüburtem, aji meimchir o meimchir na raratepba tongpang nungji parnoki nokdaker. Anungji parnoki tsükchir aruba to parnoki angur, parnok tenük agi ibaji meteter, aser parnok movement ji parnoki sense süteter. Saka asenok tanü idaki laishiba nung zülua liba yabo, tenük agi manguba, asenoki memetetba, tenük asenok naked eye agi manguba tongpang ka nung asenok anogoshia nokdakba indang Pauli idaki zülua lir. Aser iba tongpangji kechi ta sür bangla, aser iba tsükchirji shirnok koba tsükchir no den asenok tongpangji rarateper ta kodang asenoki aprangdangdir, laishiba nungji kanga dang jangja asenoki zülua angutsü. Aser ibaji mojing anema raraba, mojing anema raraba nungji asenok anogoshia tamanger ka nokdaker. Anogoshia asenok tenük agibo mangur, saka anogoshi asenok tamanger ka taküm nung, anepdang sakli nungi anemai memejang tashi asenok rara nung tongpang nung nokdakbaji iba mojing tenya lir. Aser mojinger yimyaji koma ka ta asenoki laishiba nungji kodang aprangdangdir, idaki Pauli kanga dang junga shia lir, külakoktsüba. Iba mojing yimyabaji, pa nature baji koma ka ta asenoki apranger bangla, tukong ter ka nungji külakoktsüba ta shia lir. Aser English Bible aika nung, aji version balala nung, parnoki iba külakoktsüba nangji schemes ta kar nung zülua lir. Na tasa lendong balala atongba. Kar nung wiles of the devil. Aji tekülak. Mesüra bangla deceits of the evil one. Ashioktsüba, külakoktsüba, tricks of the evil. Ta nai version balala nung iba mala orange ji bena ragi zülua asenoki English Bible nungji angutsü. Saka item ajakji tetezü tasa tamajung nung meimchirtem, tamangertem, külakoktsüba sentongji mapang ajak nung iba mojing yagi inyaker. Aser ibaji asenok tenük agi mangur, asenoki memeteter, saka anogoshia, iba tekülakoktsüba yimyaji bener, asenok meyoktsü asoshi, asenok agitsü asoshi, nokdakba temenenbaji ibaji lir. Johan tapu ti semer lir pezü nung, Yisui yamai zülua angutsü. Mojingbaji pa tetenzük nungi nisung tepseter liasü. Aser ochi nung menoktaker, kechiaser pa dak ochiji mali. Iba mojingba character baji koma ta Yisui sayubaji, paji tetenzük nungi nisung tepseter liasü, ochi nung kodanga menoktaker, kechiyong pa dak ochi mali. Aser nung idakji sa pai zülua lir, pai ashiba oji, tiyazü tebu ta shia lir. Tiyazü tebu. Kanga dang jangja, asenoki laishiba nungji, Johan ti lir pezü nungji, iba description baji, agütsübaji asenoki angur. Anungji, pa indang tasaji, aser pa yimyaji, kodanga Tanela Temeshi denji liru metema pai kodanga meyakar. Saka Tanela Temeshi anema aser iba against pa nungji dang pai noktaker ta sübaji asenoki angur. Asenoki laishiba nung Galati tapu pungu metsür ana nung Tanela Temeshi süngjang indang zülua angutsü. Aser iba nungto süngjang tenet indang, iba indang opposite, iba indang against pa nungji dang tetia iba mojing yagi külakoktsüba mapaji inyaker. Tanela Temeshi süngjang nung temeim alitsü, na, tejung nü alitsü asoshi item süngjangtemto, laishiba nungji asenoki zülua angur. Tamanger ka asoshi item süngjangtemji bener nokdaktsü asoshi Khristai asenok dak nung ya kiner. Saka külakoktsüba, tenük agi manguba, anogoshia mesüzükba, iba mojing jagibo asenok kodaser temeim samadaktsütsü, kodaser tebutep melidaktsütsü, kodaser pei asoshidang bilemtsü, kodaser jangratem asoshidang jangratsü, item amala jaklaji kümdaktsütsü asoshi mesüzükba iba mojingba ya lir. Aser laishiba nungja mezüng Peter pungu ti nung ara liba mulungsüzü ama nenok anemer mojingi shiba meyoktsü ta bushia senzüdagi ta zülua lir. Anogoshi iba temenen jagi asenok atidanger. Anogoshia iba temenen tongpang nungji asenok nokdaker. Asenoki Tsüngrem doubt asüba. Doubting, na? Mamangtetba ya, iba ya, asenoki taoba küm, pandemic ajuruba mapang nung, iba doubt asüba yimya jaklabaji asenoki sayuteto. Kechiba, Tsüngremer tenangzükba ji laishiba nung jangja jangja dang shia lir, na? Tenüngsang ken tukur ka nungta shiranga lidanga, koda masüba jenjang nunga, timtem ta shidaka wara agi tonga kasa, item ajak nungji Tsüngrem taka, Tsüngremer tenangzükbaji kümzüktsü asoshi shia lir. Saka iba tekümzükba taka nungji doubt asüba yimya jaklaji asenok tamangertemi aiben benshia arogo. Kechiba, Tsüngrem dak jenoktsü melena, asenoki tapu mirna, nisung shisatsü, nisung tangatetba, pei tangatetba, pei tebilemba nung pushitetba mapang ka liasü. Anungji, asenoki Yisu Khrista nütsüng Toma indang to asenoki bilem arur. Tomaji pa den küm asemsür tesadang Yisu Khrista den, Yisu Khrista inyakba mapatem, sayatia mapa, taneptsüba, agütsüba, aser nükpokur nem tenük lapoktsüba, aser kechisarena sayatia miracles jenti inyakbaji pa nüka agi ngua, pai ibaji experience-a pa sülen senzü. Saka asenoki kodang otsü nungji aprangdang tir, Yisu Khrista sür külen shia arur Toma dang ya tokba mapang nung Tomai ibaji mamangtet. Yisu sür taküm shia aruba ji pai ibaji mamangteti aliba indang asenoki Johan tapu metsü, metsür tenet nungdo kodang aprangdang tir iba nungji jangja jangja zülua lir. Doubt asüba, iba ya asenok tamangertem asoshi tatidang tulutibaji ibaji lir. Aiben asenoki tenangzükba, Tsüngremer tenangzükba o nungji asenoki angashir, meteter, saka iba to practically asenoki inyakba mapang nungjibo asenok practical life nungji aiben ibaji mesayuteter. Ibaji temenen temesüzüktsüba, külakoktsüba mapa kaji ibaji aka lir. Asenok taküm nung tetsübu aidaktsür. Aikati tsübu, tsübuba ajanga kimaya maluba, tsübuba ajanga tesüngmangtsü asenok koda asütsü, tasütsü tsübur, na samatsü tsübur. Saka tamanger ka asoshi, tasütsüji, shitakba sübutsüji sübua, aser tamang nungji, tongpang nungji nokdaktettsüsa ernemer alirtemi kodanga metsübur. Sepai tema, renemteter joko tama, tongpang nung nokdaktsü asoshi, parnok joko experience adoker, kechi aruti arung, iba nungji parnoki nokdaktsü, metsübur tasütsü asoshi. Tanü asenok iba tetsübu tatendenbaji asen mulungjangi aidaktsübaji, tanga kecha masü saka temenen külakoktsüba mapa yimya nungji, asenoki manguba, memetetba, saka iba jagi asenok mesüdaktsür talangka asenok tamangertem jenti jajar. Fear is the absence of faith. Fear is the absence of faith. Tamang makatetba ajanga asenok tetsübu jagi asenok süngdaktsür. Tanü buba Timothy ka tenet nung yamai shia lir. Kechiyong Tsüngremi asenok nem tetsübu tanela masü, saka ain aser temeim aser tazükba tanela jang pai asenok nem agüja lir. Saka iba tashi Tsüngremi agütsübaji toktsür asenok külakoktsüba temenen nemjang asenok tanemi mesüdaktsür. Iba tetsübuba jagi asenok taküm süngdaktsür. Asenok insecure kümdaktsür. Asenok atsüngzüka aotsüsa, züba züima aotsüsa, iba tia jenjang, aser iba külakoktsüba sentong nungjang asenok aiben tamangertem aika, iba nungjang tsüka adoker. Pandemic adokba mapang nung tenlaki ajak shibang. Kibok tekülem asoshi ajungshi. Aikati jangartem dang kibok tekülemji akiogo. Iba temoatsüja aikati lemsatepogo. Saka ano aika, joko sentep pei maor, sentep melapoker asü nungji, züba züima. Joko sentep yaotsü ta menungra maitdaktsür. Sentep yaotsü to mejangrar. Tenlaki ama adok, Tsüngrem külemtsü asoshi ama adok. Iba ama, tanem, tanem, tanemi. Temesüzükba, tesüngmangtsü temenenji kanga dang tekülak ta asübaji asenoki metet. Kanga dang tebur junga dang item ama tia, koda masüba tia jenjang nung aliba mapang nungji asenok mesüzüktsü asoshi, anogoshi, mezüng Peter pungu ti nung ashiba ama, anogoshi, melusüngzü, ara jajaba ama, asenok meyoktsü asoshi ara jajaba ama, temenenji asenok jakdang anogoshi lir. Aser iba jagi, temenen külakoktsüba mapa nungji, aiben asenok tamangertem, ibaji mokokteti tsüker. Kechiba mokokteti asenok tsüker. Asenok, aiben asenoki Tsüngremer sübutsü, koba asenok asoshi, sübutsü asoshi, laishiba nung agüja lir. Ibaji minyaktetba aser mesübutetba ajanga, aiben asenok iba nemji mesüzükdaktsür. Anungji Paul ya shi, nenok iba temenen külakoktsüba yimya nemji memesüzükdaktsütsü asoshi, nenoki iba anema raratsü asoshi, Tsüngremer sübutsü sübuang ta, Ephesia arogo purtem dang ajungshiba asenoki laishiba nungji angur. Aser iba sübutsüji kechisa, mezüngbuba nung, impregnable position. Tetezü, atsüngboka aitsü makokba position ba nungji asenok sepai ternemtet amaka nokdaktsübaji, ibaji Pauli Ephesia tamangertem ajungshiba asenoki angur. Atsüngboka aitsü makokba, mesüra bangla mitsa takang ama alitsübaji nüngdaker. Aser iba mitsa takang, atsüngboka mitettsüba tashiji kechi nungi angur ta süra, Ephesia tapu 6:10 nungji kanga dang jangja shia lir. Aser ibaji kechi, pa ain tashi aitba nung tashi itang ta shia lir. Tsüngremer ain tashi. Tsüngrem ainji kecha kia mokoktettsüba ain tashiji pa dak lir. Anungji iba tashi ain nungji tashi ita nokdakang. Iba tashi ain position baji nenoki agir nokdakang ta Pauli ajungshi. Asenok source of energy, source of tashi baji, tashi nung source ji Tsüngrem ain. Iba nungji dang asenoki tashi angutsü. Anungji Dawidi Tenüngsang ken 18 tukong 2 nung, Dawid pa tsükchir aser Saul chuba ket nungi kümzükbaji, Tsüngrem tashi ajanga dang kümzük ta asübaji pai ken tenloktsü. Tenüngsang ken 18 ji kodang reprangdangdir, Dawidi Tsüngrem nem tenüngsang agüja agütsüba ken. Tsüngrem tashi ajanga pa taküm kümzüka ni ta asüba tenüngsang agütsüba kenji asenoki angur. Aser pa yamai zülua lir, Kibubaji kü lung, aser kü mitsa, my fortress, na, mitsa takang, aser kü kümzükba, ni shiba dak jenoker. Kü tashi tait mitsaji, kü Kibubaji lir ta, Dawidi iba tenüngsang ken olaji agütsü. Pa timtem nung alidang, tsükchir ket nungi pa jenshia südang, Saul chubai pa tepsettsü asoshi merangdang, pa kümzükbaji tanga kecha kia masü saka, Tsüngrem tashi ain jagi pa kümzük ta, pai iba kuliji agütsü. Anungji iba tongpang rara nung nokdaktsü asoshi, asenok mezüngbuba Ephesia arogo purtem dang, Paul ya ajungshiba ama, pa ain tashi aitba nungji nenok tashi itang. Iba source of energy baji tamang nenoki ibaji agizükang ta Pauli ajungshi. Tanabuba nung, an impregnable armor, sübutsü, atsüngboka mitetba sübutsü baji sübu tashi. Asenok iba nung ya Ephesia tapu 6:14 nungi 17 tashiji kodang züngdir iba nungji Pauli sübutsüji kechisa sübutsüla ta süba nung, pai Rom nunger sepai indang sübutsüji atishia bena aruagi iba picture baji agüja pai tamangertem ajungshiba asenoki angur. Rom sepaiji asenoki noksa nunga angur, aser movie balala nung Rom sepai sübutsüji koma sübu, tejen putu mapang nung parnoki koma sübua aru, ibaji asenoki reprangdangra bangla. Parnoki, parnok tekolak nembangtsü asoshi, helmet na, merang indang korang ya asem. Parnok teku nembangtsü asoshi, parnoki merang indang iba semoktsüji sübu. Parnok ibaji nangri kanga belt na, iba baji parnoki akanga kanga parnok noktaktettsü asoshi iba sübutsüji parnoki sübuba asenoki angur. Parnok tsüngsemji tanü ama asenok tsüngsem tajung ya masü saka chappal ama asenoki noksa nung tongogo. Aser ashiba agi iba nungji parnok kujal tena inoker külen iba chappalji asem. Kong noktaker parnok iba nungjagi jena maotsü saka akanga kanga noktaker külen parnoki rara tongpangji raratsü asoshi parnoki noktak. Iba mala sübutsütemji, sübutsü asoshi, asenok tamangertema, Tsüngremi agütsüba sübu, ochi, ochi nung noktaktsü asoshi, temeshiba merang, plate of righteousness, iba temulungjang, iba teku nembangbaji, parnok temulungjangji raratepa mapang nung iba nungji metsüngshitsü asoshi, parnoki iba merangji semok. Temulungjang temeriktet. Ibaji memenendaktsütsü asoshi, iba the plate of righteousness baji asenok taküm nunga sübuang ta sübaji Pauli ajungshi. Temeshi, the shoes of the gospel. Tsüngremer osang tajung tsüngsemji semer külen jajang ta sü. Tsüngrem o nungi mainshi. Tsüngrem osang tajung asenoki agizükba. Tsüngrem taoji ajanga asenok nem tekümtet agütsüba. Ibaji sübur noktaktsü asoshi pai ajungshi. Tamang chung. Koba Rom sepaitemi koba chung abener. Iba chungji kodang parnoki abener, parnok asoshi ibaji tsükchirtemi lijakjang yokdang, nokagi tsüngtepdang, tsüngboka maitsü asoshi, aser lijak arudang ibaji nokdangtsü asoshi, parnoki iba chungji am. Asenok tanela jenjang nunga tamang chungbaji kanga dang tongtibang. Kechi aruti araka noktangtettsüsa, tamang nung akanga azünga lir bangla item nungjagi asenok kümzüka ayu. Parnoki sepaitemi helmet na, merang indang helmet korangji asem. Tekolak kümzüktsü asoshi. Asenok tanü putu nung two wheelers tem helmet asemtsü asoshi government-i ajungshibet ajungshir. Saka aiben asenoki ibaji usage ji mangatetba ajanga, aiben asenoki tezüka nung sendaka yur, mesemi jajaba ajanga aiben lendong ajurur. Lendong ajuruba mapang nung helmet ji sema lira bangla, tekolakji kümzüker. Tekolak kümzüktir oa asenok temangji kümzüker. Tekolak kodang irua toktir, paralyze akümer mesüra bangla tasübaji asenoki ajurur. Anungji iba portion ji kanga dang tongtibang, anungji Rom sepaitemi iba merang korangji kechiba asemer. Parnok asoshi iba korangji tekümtet korang. Tamangertem asoshi tekümtet korang lir. Aser iba asenok temulungjang shisatsü, tekolakji kodang asenok renema litir, kechi arutir araka iba nungjagi asenok noktangtettsü ta süba. Iba temaitsüji Paul-i par tamangertem dang, Ephesia arogo nung aliba tamangertem den ajungshi. Tanü asenok iba sübutsüji, sübutsü asoshi, Tsüngremi asenok dak nungi aginer. Tasembuba nung, invulnerable sword, nok. Nok, tekümtet nok. Tanela nok. Aser iba nok ya Paul-i kechi, iba nok ya kechi nok ta pai ashibaji, mezüngbuba nung Tsüngrem o. Idaki third tenet nung, B part nung shia lir. Aser tanela nok koba Tsüngrem o lir, iba nokji amer nokdaktsü asoshi Tsüngremi asenok dak nungi aginer. Nok, iba nokba ya kümaka. Laishiba nungji kanga dang junga tanela nokji kechi dang ajar, ibaji kanga dang junga rateta shia angutsü. Ibri tapu 4:12 nung, iba tanela nok koba Paul-i asenok tamangertem anogoshia, iba nokji bener külen nokdaktsü asoshi ashiba nokbaji kümaka. Pai ashir, Ibri tapu 4:12 nung, iba ya taküm aliba, araksüba nok, taküm aliba nok, tasü nok ka masü saka taküm aliba nok. Iba ya kanga dang tinyak ta shia lir. Aser iba ya anatsü nok, kanga dang techira. Aser iba nok ya kodang bendir, ajak ateta bendangtetbaji iba nok ajanga ya lir. Temulung tebilemba shisatsü aser tasa asaba yakta metetbaji iba nok ajanga lir. Tsüngrem oji kodang asenoki jangja meteta, Tsüngrem o nungji kodang asenok metendaka lidir, taküm aliba Tsüngrem oji kodang asenoki agizükdir, aser techira, Tsüngrem oji kanga dang techira, aser Tsüngrem oji kodang asenoki aroka asen foundation baji Tsüngrem o nungji kodang azünga lidir, ibaji ajanga ajak ateta bendangtetbaji Tsüngrem o ajanga dang lir. Asenok tanü putu nung tesayuba balala jendia toker, aser ano kechisarena tapu mirna asenok mesüzüktsü asoshi, lenmang balala nungi kanga dang mesüker, temenenji kanga dang tekülak ta asü nungji kanga dang mesüker, kanga dang mesükteper, anungji aiben asenok iba nungji, asenok iba nokji mebeni lira bangla, koba agi ajak bendangteter, iba bendangtetba nokji kodang asenoki amer melilir, asenok item nemji mela mela mesüzüka bener odaktsür. Aser iba nungji kodang mesüzüktir asenok tanela jenjangji rusüba rusüba lodaktsür. Anungji Paul-i ashir, iba tanela nokji amtsüji kanga dang tongtibang. Yisu Khrista ya pa atidangba mapang nung, tanga kecha kia pai temenen den meraratep, saka Tsüngrem o agi dang pai iba tatidangji koktet. Anungji asenok tanü amangertem, Tsüngrem oba ya asenok asoshi angati agüja lir. Anogoshia asenoki züngtetsüsa Tsüngremi asenok ajak nem agüja lir. Saka aiben asenoki Tsüngrem o nung memetenba ajanga, asenok tanükshiba jenti arudang, külakoktsüba nungji asenok aiben asunger. Tanabuba nokji sarasadem. Sarasadem. Mezüng Thessalonika 5:17 nung, maneni sarasadembang, metitemi dang sarasadembang ta sübaji asenoki shia angutsü. Yisu Khrista Gethsemane kar atsüki nung yagi, pa joko tatem bangbuba pa taküm agütsütsü asoshi sarasademba mapang, pai pa den Peter, Johan, aser Jakob anir iba tesem jagi ao. Parnok yutsür pa kenbi ka wor külen pa tebu den sarasadem. Mi pa arudangbo, anaben asemben tashi parnok mejanga toker liasü. Matatet, ama oa toker liasü. Anungji Yisui parnok dang ashi, tang tashi nenok ama wor alir no. Tang tashi nenok ano mesak no ta sübaji asenoki laishiba nungji shia angutsü. Anungji Mati 26:41, pai ashiba, tatidang nung metsüktsü nenoki saksa lenmang aser teti sarasademang ta shia lir. Nenok tatidang nung metsüktsü asoshi, nenok temenen külakoktsüba nemji memesüzükdaktsütsü asoshi, mapang ajak nung metitemi dang nenok saksa lenmang aser sarasademang ta shia lir. Pa den teti anidaker nüburtema, tanela nung atsüngzüka aoba, ama oa adokbaji Yisui angu. Tashi maitbaji Yisui angu. Kodang iba tashi maitba jenjang nungji lidir temeneni mela mela asenok mesüzüker. Anungji, tanü asenok tamangertem, ne taküm nung, mesüra ner kibong, kü taküm nung, ozü kibonga, koba color condition ba nung asenok tanü nokdaka lir. Temesüngba condition nungji sa tang tashi asenok jajar sü. Mesüra bangla yellowba condition nungji lir sü. Mesüra joko la temerem condition baji agir külen nokdakba nüburtem, joko kechi arudir araka nokdaktettsü sa, aser koktettsü sa. Noktaktetba condition ba nungji asenok, koba color code baji asenok dak neloker külen, tanü asenok Khrista lenmang nung jajar. Takoker Christian ka akümtsü asoshi, asenok condition red baji kanga dang tongtibang. Ajak ernemteter, sübutsü, physically, mentally asenok prepared sür külen, kechi arudi araka iba nungji asenoki koktettsüsa, langzütettsüsaji asenok joko la, asenok ya joko mamatsü ajemba tamangertem masü saka third mejakba tamangertem asütsüji Tsüngrem o ajanga ayongzüker. Aser iba küm asenok jaja aodang, iba tangatetba nung asenok taküm kibongtem ajak jajateni ta iba o ajanga ayongzüker, Tsüngremi maneni moajang. Asenok den sarasademer aser iba ya tatembang asütsü. Temeshi Tsüngrem, ne o tulu asoshi oba onoki ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba, alima tashi onsara tulu, aser külakoktsüba mojing tasaji Kibuba kanga dang tashi tulu. O Tsüngrem, ne tashi metenra onok sasa onok nokdaktsü makok. Onok sasa onoki koktettsü makokba takümtem, onok tashi maitba takümtem lir. Anungji Kibuba taküm Tsüngrem, ne tashi ainung, nai Kibuba koba sübutsü onok asoshi sübudaktsüner, iba sübutsüji sübur külen, tanü Kibuba taküm Tsüngrem, iba tongpang nungji Kibuba, takoker Christian ka ama onok nokdaktettsü asoshi, O Tsüngrem, nai onok taküm shia nem, iba tangatetba aser iba taoji nai maneni agüjangma. Iba temoatsü tulunger Kibuba onok pei kidangi senshia lidang, na metoktsüba Tanela Temeshi ainagi maneni onok taküm shia madak tenang mano ta, Yisu Khrista tenüng nung tenüngsang agüjadang, Tebu Tsüngrem dang sarasadem mulunger yamajidang sang. Amen.